Last day of shooting. Last day ꯅꯤ ꯉꯁꯤꯅ shooting. ꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯦ, ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯟꯅ ꯂꯦꯛꯄꯤꯕ ꯈꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯒ ꯎꯠꯂꯒꯦ꯫ Last day ꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ Action. Apau, akai chingkhek tang tina. Apau, ai khak chingkhek tang tina. Kut kani the. Boy, au, Chaphumeiluh. Au, Chaphumeiluh. Gai the kum ta. Gai the kum ta. Kwan ni riam ta dak kho. Kwan ni riam ta dak kho. Au, kum kho apau. Au, kum kho apau. Ni au zingbang tara kai kani doi. Ai nau kum ching. ꯅꯠꯇꯦ, boy. ꯌꯥꯔꯦ, ꯍꯧꯗꯦ, ꯍꯧꯗꯦ, ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏ꯫ Chaphumeiluh, nang na da. Au, apau, arana do. Ai zu duang lo, puni te Chaphumeiluh. Nang tan gan zu to huan bam tha. Nang tan gan zu to huan bam tha. Apau, mai huan bam mak ge. Aniu thu nga mak mai tu na pum tan mak mai ding ni cho. Tamu alung zu zu kai tu na. Alung zu kai ding kira. Chungu, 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 chungu. Ai, bang na biak ngau bi. ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯎꯈꯩꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? Tawa do. ꯆꯨꯡꯉꯨ, ꯆꯨꯡꯉꯨ, ꯆꯨꯡꯉꯨ꯫ Tawa na. Ti do noi ta. ꯊꯛꯑꯣ, ꯊꯛꯑꯣ, ꯊꯛꯑꯣ꯫ ꯊꯛꯑꯣ, ꯅꯪꯁꯨ꯫ ꯇꯪ ꯊꯛꯑꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯌꯥꯔꯦ꯫ Memory full ꯑꯣꯏꯅꯤꯅꯦ꯫ Rice beer ꯊꯛꯑꯒ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯁꯤꯁꯨ꯫ Rice beer ꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ, ꯆꯉꯥꯎꯅꯤ ꯆꯉꯥꯎ꯫ ꯆꯉꯥꯎꯁꯨ rice beer ꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯕꯥꯎ ꯆꯉꯥꯎ ꯇꯨꯡꯗꯤ ꯍꯣ꯫ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ cameraman. Takira mo. ꯃꯃꯥꯗ ꯎꯠꯂꯣ ꯃꯃꯥꯗ꯫ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ꯫ Vitamin C ꯊꯛꯀꯦ꯫ ꯊꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯅ ꯃꯃꯤ꯫ Tanyang tim khiam mami ni zau na. ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯦ, ꯁꯤꯟꯗꯤ ꯂꯤꯎ꯫ ꯄꯥꯡꯅꯒ ꯐꯤꯔꯀꯣ, ꯑꯣꯏ꯫ Pau Liu. Pau Liu. Alia, pau ji ka mi na tala. Liu ji ka sina la, ta da sina tala. A, tha ka. Pau lo. Hai thingam pau, hai thingam pau. Chigon ji. Hai thingam pau. Thingam pau. Ka thi di. Se, se, se. Phasa ba mana kap ma le, hori se, hori se. Abo, tabui kan tu le the, asai tho. Thun kang le, bi kan tu. Thun kang le, bi kan tu lo kan ne, nang tho. Tukai hak mei gan ding e de. Tukai hak mei gan ding e de. Ai thu guak zan tu e pau. Ai thu guak zan tu e apau. Guak zan gan de sana. Nang khiang pen na maza ta sa. Apau ni ata de lang na. Apau ni ai ta de lang na. Nang thai ta zi thau pan the bo. Nang thai ta zi thau pan de bo. Rim rim na tat bam gai mei tu na di da. Rim rim na tat bam gai mei tu na di da. Chaphumeiluh ta kya bam tina de. Chaphumeiluh ta kya bam tina de. Nang kum gai mei. Ko yum chat kinu ko. Ha. Ko ge ai ko khun na la ko ni. Oh. Eh, nang na thon ta. Kri chai no. Ah, guak zan. Ha? Guak zan tu e. Guak zan. Guak zan. Loi the. Mak khe. Mak khe. Nang tuam tha. Very strong e. ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯝꯕꯤꯔꯒꯦꯁꯦ꯫ Thank you. Where's my chappal? Kalung kalai kai mai. Kalat sa gai mai. Pai na bung gai ding e. Ding e, apau. Hei kiu ni. Ai tho. Chaphumeiluh tho. Nang ke doi ni da. ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯒꯦ ꯁꯤꯗ꯫ ꯇꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯒꯦꯔꯣ꯫ ꯂꯨꯝꯃꯤ, ꯂꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ? Iji ni hum ni rong ni. ꯁꯦ, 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 ꯁꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ Where's my chappal? Hey, hey. Satu, satu, satu. Pa hong khat, sor khat nai di. Last hit nai kara hi ding e. Khun na piu de na chappal do. Ki pa do re ge. Tu a ngam khe ngam sat ni. Ya. Yay. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ, ꯄꯥꯃꯨꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ꯫ Last card ꯅꯦꯝ ꯗꯣꯠ꯫ Nang rui khuai rai thu tu na. Nang rui khuai rai thu, tu bam khou rui the ki. Rui de kaimei ta zauh khang tu bam khou rui. Kathaylou tina the. Tau de. Ai, houzik tau de. ꯎꯃꯪꯗ, ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ shooting ꯇꯧꯔꯤ꯫ Na, khwan no, khwan no. Sampan khwan ho, khwan ho. Boy, la sa ri. La bam diam ni tha. Mei nunc ta how rap kei mei lung hing kabuan kathan thau kum ding da. Sampan. Tu na tu mai da re thu. Tu mai thu. Sampan. Alu te tu lo si da. Ai ding the na. Si si khou rui the. Si si khou rui the. Nang zan sa kau lung. Nang zan sa kau lung, phou bam ko. Aniu pupouc guay rui sa mei na. Aniu pupouc guay sa mei na e. Zan khou rui lung guang ni mai lun thai tuang e. Rui. Ada sa. Pak da lang da.